Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg uas yog kuv cov phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws yom. Ntawm no ces yog kuv cov me nyuam qaib qus eb mos na, ntawm no na, los zoo ib yam nkaus li tias tom ib no na yom. Ntawm no cov me nyuam qaib tom ib uas yog quav rau peb tug na, ces kuv muab nws cais tawm ntawm tus niam los na, ces kuv muab ua lub chaw nruab thiab chaw tso zoo li no yom. Uas yog kuv pheej qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Yog li ntawd thaum uas nws daug lawm ces koj muab cais tawm ntawm tus niam los na, ces koj tsis txhob cia cov nws nyob kiag hauv lub thoob li no na, ces nws tso quav es kom dhau kiag lub ntxaij no mus rau hauv thiab no na. Yog tias yog koj tsis muaj lub ntxaij no, yog koj nrhiav tsis tau lub ntxaij no yuav, ces koj yuav tsum mus txiav xyoob coj los hiab ib lub ntxaij zoo li no na yom. Ces koj muab tso zoo no kom nws cov quav xau ntawm no mus thiab koj muab nws tso dej thiab tso qhauv zoo li no na, koj tso cov qhauv no kom xyaw ntsiab. Xub thawj mas cov me nyuam qaib mas nws lub qhov muag mas tsis tshua pom kev mas yuav tsum tso ib co ntsiab coj los xyaw rau na, ib yam li tias txhuv na yom, kom nws ntsia pom yuav dawb dawb ces nws ncaws ncaws cov txhuv ntawm no noj na, ces nws noj raug cov qhauv qaib ntawd mas nws saj rov qab ces nws thiaj li noj cov qhauv qaib mus txog thaum uas nws loj hlob na. Ces koj mus yuav ib lub npoov coj los dai zoo li no na, ib lub npoov coj los dai li no mas nws kub kub heev li os. Kuv nrhiav tsis tau cov npoov liab liab no ces kuv mus yuav lub npaim cag uab no na, ces lub no mas nws kub heev na, ces puag ta kuv tsis nco qab saib ces kuv los txog ces kuv tsis muab daim ntaub no thaiv ces ua rau cov me nyuam qaib mas rua rua ncauj yuav luag tuag vim kub dhau heev lawm. Ces nim no ces kuv thiaj li los muab txoj daim ntaub zoo no coj los npog cia rau sab no kom zoo tias nws ib tog txias thiab ib tog sov na. Ces thaum nws nyob rau sab tom no nws pom tau tias txias heev na, ces nws thiaj li hla. Thaum nws nyob rau sab tom no mas nws pom tau tias txias ces nws ho txav los ze me ntsis rau ntawm no kom nws sov thiab ntaiv rau nws zoo ib yam nkaus li yog nws niam puag nws na. Ces koj taws teeb li no rau ib hmos ces kom nws nruab hnub los nws noj hmo ntuj los nws noj mas nws thiaj li loj hlob sai thiab nws thiaj hlob ceev na, thiab nws thiaj tsis muaj mob. Koj muab cais zoo no mas koj muab cov qej uas kuv hais tias kuv muab tsau cawv ntawd na, ces ib tag kis ntawd ces koj muab rau nws ib nrog ob nrog peb nrog ntawd mus txog thaum tsib hnub ntawd ces nws cov me nyuam qaib no nws tsis tshua muaj mob no yom, tsis tshua muaj mob ces cov me nyuam qaib no mas txij thaum ntawd los mas nws lawv cov mob hauv vi khuam hauv nws tus qaib lub cev mus ces txij thaum ntawd ces tus qaib loj hlob los mus txog thaum loj ces nws tsis muaj mob no na. Koj ntsia na, tam sim no mas yog nws nyob rau tod txias ces nws paub dhia los tom no kom sov nws thiab no na. Ces lub teeb phob ces kuv muab dai rau saum no, lub teeb phob no mas nws cig dhau heev lawm na, ces nws kuj kub heev na, tso rau saum no mas ntaiv ntws xwb na. Mas puag ta kuv muab txoj phuam no tso rau mas txoj phuam no nchu los xwb mas nws kub heev. Tej zaum ntshe tag kis thiaj yuav tsum tau mus nrhiav cov npoov uas liab liab xwb tsis txhob cig zoo zoo li no mas thiaj tsis kub heev, cov kom zoo tias nws meej thiaj kom haum cov me nyuam qaib xwb. Peb tug zoo li no xwb na, rau qhov lub caij no yog caij ntuj sov ces tsis paub yuav cas poj qaib puag qe mas nws pheej qauj tas thiab, vim rau qhov tias kub dhau heev lawm, ces cov qe qaib qauj tas li, tsuas yog nws puag 11 lub qe diam na. Kuv tus poj qaib no nws zoo heev li os, thawj zaug mas nws puag 10 tus mas daug tas huv si tsis tshuav ib tug li na, tiam sis tsis paub yuav cas zaum no ces nws daug peb nyuag tus xwb ces cov qauj tas huv si ces tshuav peb tug no xwb ces yog eb mos na ces los sis tom ib na ces peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ua ntu zus thiab nrog kuv soj ntsuam saib cov me nyuam qaib no kuv tu puas tau loj hlob thiab zoo li cas. Yog tias yog kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej nrog soj ntsuam, yog tias yog pom tau hais tias kuv tu cov me nyuam qaib no mus txog thaum loj lawm no ces kuv yuav ua video qhia ua ntu zus rau peb na. Yog peb leej twg saib pom kuv zaj video lawm nco ntsoov pab nias đăng ký rau kuv thiab sub rau kuv na ces yog tias nej leej twg sub rau kuv ces kuv mam sub rau tus ntawd thiab mam li sib pab txhawb nqa yom. Ces kom peb sawv daws thiaj pom tau tias kuv yuav ua ntu zus qhia txog kev tu qaib txij thaum pib me mus txog thaum loj saib nws zoo li cas thiab ua li cas mas thiaj tu tau qaib kom loj hlob zoo thiab tsis tshua muaj mob no yom. Muaj ntau tus cov qaib qus thiab qaib dib os no mas nws tsis tshua muaj mob na, tiam sis yog thaum nws muaj mob mas nyob mob hnyav zog thiab os. Mas cov qaib no mas nws tsis tshua raug yam mob thoj plab na ces thiab yam mob tuag ntawd na. Feem ntau li cov qaib no mas nws mob mas nws feem ntau li yog mob kws yog kho khe na, kws yog nws pheej los ntswg ntshiab thiab nws mob caj pas caj dab ntawd na. Ces koj muab cov cawv tsau qej ntawd cov ib nrog rau xwb ces tag kis yog koj tus qaib nws yeej zoo lawm na. Kuv zaj video ua ntej kuv muab tus lau qaib ua li ntawd rau peb sawv daws, muab haus rau peb sawv daws ntsia pom ntawd tam sim no nws twb zoo lawm os, nws zoo lawm na. Kuj zoo kawg nkaus tiag tiag li, tib hmo xwb tag kis ces koj tus qaib nws yeej qua nkig nkuav li lawm, nws yeej tsis yog zoo ib yam nkaus li thaum kws nws muaj mob ntawd na. Ces kuv coj peb ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua nrog kuv saib kuv cov me nyuam qaib tom ib no los txog li no xwb. Peb sawv daws ho nco pab nias đăng ký sub rau kuv thiab pab txhawb nqa kuv. Tom ntej no ces kuv yuav maj mam ua ntu zus qhia rau peb txog kev tu cov me nyuam qaib no yuav tu li cas yom.